Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aca gorí fura Ruáingga zati bekkún bála asó, Allah taala bekkúnore aram rakók, añárattú bekkúnolla dua gorómor. Añí onorár bái Imtiyaz Arkani, hás gorí aijja 8 tarík, 12 mac, 2022. Te aijja ekkán kúcir hóbor. Decót foijjonto Ruáinggaré de asé, Bormár nevi de asé, zaiyóre basa loi de ekkán hóbor. Bangladecór rifuzi kemfóttun ziín niki Malaysia zabolla buli goré kissú Ruáingga ókkol buçor mazé uiththé de héçe. Héndilla doijjar mazé zaiyóre de asé, héndilla injil ókkol ki óigiyoi, hóraf ógonor zoriya. No buçor mazé asé, héndilla hána faní no fonor zoriya, hái no faronor zoriya de asé kissú manúic hóran ferecán óigiyoi de thaimor mazé, héndilla bát faní hái no farai laac óigiyoi de héçe. Bormár nevi ókkol zaiyóre Disembor 7 taríkka házinar thaimor mazé tarár hañsé foóñsiyóre tarár basa loi de yián de asé, milithérir torfóttun hóbor zana de, héndilla ezzonottú de asé hóbor zanai giyé. Ar ziín niki héndilla basa loi de, héndilla ziín niki nevi ókkol di fara de héndilla ekkán ofisor torfóttun di yián de asé, héndilla cíf di faraiyé tarár basaballa buli goré. Ziín niki Bormár nevi torfóttu de asé hóbor yián zanai giyé. Mane tarare uddár goijjé de yián de asé, ziín niki Bormár nevi ókkol asé, tarár torfóttu hóbor yián zanai giyé de. Ar ziín niki Ruáingga zati ókkol uddár goijjíl héçe de asé, gura gura fuain asé buli goré hoiyé. Ar de asé gura gura fuain, héndilla hoccá fuain, bura óite gura óite bekkún de asé 160 zon foijjonto no buçor yiánor mazé asé buli goré yó hoiyé. Héndilla no buçor gorí goré ziín niki tarár hañsé foóñsi goré de asé di feçái de hoilé, ziín niki NUG-r gobornmentor torfóttun, héndilla sórkaror torfóttun de asé tarár hañsé di feçáiye, ziín niki manúic ókkol basa loiyé, tarár hañsé di feçáiye. Ar de asé tará zaiyóre de asé basai loiyé, ar zibár nam niki héndilla akuáre asé de héndilla ezazot asé de hotá hoibár. Zibár nam niki Oncomu, Oncomu hoó de de asé BBC-r mazé gotá háliya binná hoiyé de riya. BBC hóboror mazé hoiyé de. Mane Ruáingga 160 zonore de asé añára Bormár nevi ókkol di feçáiyoré tarare uddár goijjí hoiyóre yó BBC-r mazé zibár naki ó Oncomu asé, híte de asé BBC-r mazé kúla hálan gorí buzáiye de diya. Mane Ruáinggare 160 zon foijjonto añára basa loiyé hoiyóre. Buzí faijjó né? Iín de asé, onorá buzó de, Bormár zalom hókumote de asé tuáñrare basa loiyé héen hoó de noó. Iín Allar torfóttun di feçáiye de tuáñrar háyat asé de yiánor zoriya buli goré. Allah taalaye tuáñrare ki moncá accíl de óibo, étolla Allah taalaye onorá basa loiyé de. Onorá bábi só, aijja zodi Bormár nevi, Bormár nevi zodi aijja onorá basa no loitó buli goré, aijja onorá hon hálot óito de? Aijja onorár hon hálot óito de? Onorá mori óile honikka dohón goré nái? Moillé yó hálot félai dite, hálot félai di félé, baade maáse de asé hái félé. Toi añárattún edún duk hoctho goríyoré, edún zulúm háiyoré, edún mara háiyoré, añárattú kiyólla Malaysia zabolla buli goré añára kucíc gorát así báiyain ókkol? Añára Ruáingga zati iínoré zeto buzá, eto zagói. Zeto hoó, eto amana goré. Buzí faijjó né? Ehón tolla buli hoóidde añára Ruáingga zati iínoré no hoilé bála óibo de falla. Hoité hoité ar hoité mone no hoódde. Hoité hoité ar hoité mone no hoódde. Ó báiyain ókkol, tuáñrattú Malaysia zaibólla zogói, añárar honó dorhar nái. Añárar honó de asé no fáina luksán nái. Onorá añárar bái, onorá de asé añárar Ruáingga zati de étolla buli añárattú hoó foredde. Aijja zodi onorá añárar Ruáingga no óita, aijja zodi Musolman no óita, añárattú mata no foittó. Aijja zodi tuáñrar zagar mazé kafer óito, añára hotá hoilla hoitám dé? Tóu kaferor zonom inde asé, jahannamor zogga óibar añára dua goittám dé. Aijja onorá Musolmanor zoriya Ruáingga bái saiffá, añárattú onorálla dua gorá za, onorálla bála sinta gorá za dé. Onorá duk fán, añára duk fán, añárattú no mati táki no fari, hámaká mata tá fore. Kiyólla, onorá ocánti dekíle añárattú ocánti lage de sálla. Aijja onorá Malaysia no zaitó buli óre, aijja edún manúic zan óito. Onorá ezzonor zoriya, aijja Malaysia onorá ezzonor dehá ezzonor zadde. Ar zeén niki Malaysia mazé bolot ókkol asó, háiwanor fózzi ókkol asó, zeén niki loizar, bái bonduré loizar, beçi loizar. Buzí faijjó ná? Ei inoré hoiddé, tuáñra zeén niki tuáñra matár mazé kuñror ahol foijjonto nái niki? Januaror ahol foijjonto nái? Foñté foñté zana gorédde, foñté foñté mori zar gorédde, zulum gorédde, haçi félaidde, mari félaidde, tuáñra sóke no dekór, ín zani fúni baade yó kiyólla loizadde Malaysiar mazé? Aijja niki fuain ókkol, maiyafuain ókkol difeçadde, begaretor mabaf ókkol asó, doiyus ókkol. Tuáñrattú hom moré né, azu moré né sóbar? Azu moré né? E dalal fuziyan ókkol. Tuáñra edún manúic dóngco gorédde, edún manúic ókkol foñté foñté mari félaidde, tuáñrattú gom lage né, azu moré né? E najaiyes kuttar olad ókkol. Há? Allaye tuáñrare añçiya gozob di no fare. Kiyólla edún Ruáingga zati kiyólla dóngco gorí félaidde? Añárattú zabar horé, zor horé, e begaret Ruáingga zati. Añárattú zabar Arkanor zominor mazé zor horé. Há? Kiristan buli mane ki? Onno decór mazé ere afe fínoré duri félla, tuáñrattú azu sók gorí félla. E begaret Ruáingga. Nizor decóre fiddi óre, tuáñra Arkan decót zor gorédde, behailla koum. Begaret Ruáingga zati. Ki, kene de? Foñté foñté zulum gorédde dekí baade yó tuáñra buzí di loizar. Ar ene mabaf ókkol, doiyus ókkol difeçar. Kiyólla enka gorór? En no goijjó. Arkanoré, nizor zominoré fit no diyó. Nizor zominor nam tuwó. Ziyán nam faittó yíanoré hásil goró. Nizor decóre nize wafas loibálla buli kucíc goró ná. Añárattú yían gorá foredde ná. Tuáñra Malaysia zai ki goríba de? Há? Ki faida gorédde? Kiristan bana uddíri. Ói né? Kiristan bana uddíri. Ar ki gorédde tuáñra? Ar zeén niki Allar waste zetará niki héilla zani fúni baade zetará niki difeçar. Buzí faijjó ná? Asámme ar ki dua no goijjúm. Allar kosóm gorí hoitó burá gáli goijjúm de. Burá gáli goijjúm de. Ar dua goríbar ná inoré. Gáli goré zendú faiyó endú inoré. Ar foñté foñté loffa de zade ene loffa lé. Maiyafuain ókkol goi. Góror bútore góla góla baní baijjá ere fucór samul dá felo. Ar morotfuain ene deké dóri gilé. Ene rastar mazé loizai ere Malaysia zabi no hoó baijjó. Bekkúne baijjá felo. Ar yían bada honó ham nái. Suti ar fuain ókkol, begaretor Ruáingga zati ókkol. Honó gairat gim fitta nái de Ruáingga zati enottú. Aijja niki Malaysia zar hínoré Allah taala ye gozob di no fare. Ar nola bañdi giyé zane ar man. Sudur go sudur. Ó mare. Enka no buzó de añára Ruáingga zati na. Acá gorí zeén niki eilla Arkanor zominor mazé refugee camp-or mazé así. Allah taala bekkúnore buzí félaibo buli gorí. Eilla Allah taala bekkúnore hedayet douk, dua goró bekkúnolla. Acá gorí mor báin ókkol, mor hotá mazé kessú rong óileyo, onottú añí bekkúnottú maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.